Ewi wāween an kar waḷọk laḷ in im mejatoto ilañ, āinwōt ba universe? Ekwe, jen bwebwenato kake. Ilo ad katak in plan an Anij ñan lọmọọren armej, jaar lo bwe Anij ear ṃokta jān aolep men. Im ekwōjarjar otem kwōjarjar. Ilo ṃool, Anij ej jān indeeo ñan indeeo. Ejjeḷọk jinoin Anij. Im naaj ejjeḷọk jeṃḷọkin. Naan ko an Anij, Baibōḷ, jeje ko rekwōjarjar, rej waḷọk jān e. Waḷọk jān Anij. Kōn men in, bwe en eṃṃan ad meḷeḷe kōn karakter an Anij im ankilaan ñan kōj, jej aikuj in riit Baibōḷ. Jej aikuj in kōḷmānḷọkjeṇ kake Baibōḷ. Naan ko an Anij. Eṃool bwe Anij ear kōnnaan kōn vision ko im ettōṇak ko, ear kōjerbal ro ri kanaan bwe en kwaḷọk ankilaan ñan armej. Bōtab ilo raan kein, ej kōnono ñan kōj kōn Nejin. Roñjake ṃōk Hibru 1 jebta im 2 eoon. Ilo jeṃḷọkin raan kein, ear kōnono ñan kōj kōn Nejin. Eo ear likūt e ri jolōt an men ko otemjej im kōn eo barāinwōt ekar kōṃanṃan laḷ ko. Eñin unin bwe rijjilōk John ej ba men in ilo John 1 jebta 1 eoon. Ilo jinoin Naan, im Naan ippān Anij, im Naan Anij. Im barāinwōt ilo 1 John, 1 jebta im 1 eoon, kōmij jeje ñan koṃ kōn naan in mour. Eo ear pād jān jinoin. Kōm ar roñjake, im kōm ar loe kōn mejem, aet kōm ar lukkuun loe, im peim ar uñūri. Jesus ej naan eo eṃṃantata kōn Anij. Im jej jeḷā kōn Jesus kōn ad riit ta? Ejiṃwe, kōn ad riit im katak Baibōḷ. Ro rijjilōk, raar je emān bok, Matthew, Mark, Luke, im John, bwe jen jeḷā kōn mour im jerbal ko reḷap an Jesus. Eṃōj an Luke je Bok in Jerbal, bwe jen jeḷā kōn wāween an Jesus kajutak eklejia eo an. Im ro rijjilōk, raar je Rom ḷọk ñan Bok in Revelation, bwe jen jeḷā kōn katak ko an Jesus im wāween ad mour ekkar ñan ankilaan Anij. Ña ij jab ba bwe Anij ejjab maroñ in kwaḷọk juon vision ñan kōj ilo raan kein. Bōtab, bwe jen kaṃool eḷaññe vision eo ej waḷọk jān Anij ke jab, jej aikuj compare ñan Baibōḷ, okay? Jej aikuj in mālejjoñe kōn naan in Anij. Galetia 1 jebta 8 eoon ej ba men in, a meñe kōm ak juon enjeḷ jān lañ naaj kwaḷọk jabdewōt gospel ñan koṃ, āinjuon jān gospel eo kōm ar kwaḷọk ñan koṃ, en anathema. Ekwe, rijjilōk Paul ej ba men in, ña iar kwaḷọk gospel ñan koṃ. Ej ba men in ñan ro ri Galetia. Ak ej ba ñe ij bar rọọltok juon iien im bar kwaḷọk, im koṃ ḷak lale ij kwaḷọk bar juon men āinjuon jān gospel, innem koṃwin jab tōmak ña. Koṃwin jab ba, Paul ej kōnnaan, rijjilōk an Anij. Jab, kwōn mālejjoñe aolep men ko im ij ba kōn naan in Anij. Baibōḷ ej wāween an Anij communicate ñan kōj ilo raan kein. Kōn men in, jen roñjake im pokake naan in Anij. Jaar barāinwōt lo bwe Anij eutiej im kajoor jān aolep jetōb ro im kajoor ko. 2 Chronicle 20 jebta 6 eoon, O Irooj, Anij an ro jiṃṃaam, kwōj pād ilañ im Irooj ioon aelōñ otemjej ioon laḷ. Kwō kajoor im utiej, im ejjeḷọk juon emaroñ juṃaik eok. Sam 93 Sam im 1 eoon. Irooj ej kiiñ, ej nuknuk kōn utiej, ej kañūrñūr kōn kajoor. Eṃool ear kōṃṃan bwe laḷ en tōt im pen. Im ejjeḷọk emaroñ in kaṃakūti. O Irooj, tūroon eo aṃ ear pen wōt jān iien ko ṃokta ñan kiiō. Im kwaar pād ṃokta jān jinoin kōṃanṃan laḷ. Jeremaia 10 jebta 6 eoon. Irooj, ejjeḷọk en ej āinwōt kwe. Kwō kajoor bōtata im etaṃ eutiej im eṃṃanṃan. Jeremaia 32 jebta im 17 eoon. O Irooj Anij, kōn aṃ maroñ im kajoor eḷap, kwaar kōṃanṃan lañ im laḷ. Ejjeḷọk men eṇ kwō bane. Rainin, jen katak kōn men in. Anij ear kōṃanṃan men otemjej. Eḷaññe jej kōṇaan bwe enaaj eṃṃan ad meḷeḷe kōn karōk eo an Anij ñan lọmọọren armej, ej aikuj jiṃwe ad meḷeḷe kōn wāween an Anij kōṃanṃan laḷ in, ke? Jenesis 1 jebta 1 eoon ej ba bwe ilo jinoin Anij ear kōṃanṃan lañ im laḷ. Ilo jinoin Baibōḷ, eoon eo ṃoktata jej lo bwe ewōr ri-kōṃanṃan im elōñ men in kōṃanṃan. Bōtab, ewōr juon wōt ri-kōṃanṃan. Elōñ bwijin, bwijin, bwijin men in kōṃanṃan ko, ak juon wōt ri-kōṃanṃan. Aolep men ko jet, aolep, ijellọkin wōt Anij, rej men in kōṃanṃan. Sam 33 Sam im 6 eoon ej ba, kōn naan in Jeova eṃōj kōṃanṃan lañ ko im aolep men ko i lañ kōn menono eo an. Roñjake ṃōk Aiseia 45 jebta im 18 eoon. Bwe āindein Jeova ear kōṃanṃan laḷ im jab kōṃanṃan waan. Im ṇa wāween bwe ren jokwe ie. Ej ba, ña Jeova, im ebar ejjeḷọk jān ña. Kwōlo ke? Juon wōt Anij, im juon wōt ri-kōṃanṃan. Aolep men ko rej pād, im rej jako, kōn wōt kajoor in ainikien an Anij. Job 9 jebta, 4 ḷọk ñan 12 eoon. Joñan an Anij mālōtlōt im kajoor, ejjeḷọk eṇ emaroñ jutak ṇae. Ej kōṃṃakūt toḷ ko ilo an jab kōjjeḷā, im ilo an illu ej kọkkuri. Anij ej kōṃakūtkūt laḷ, im laḷ ej wūdiddid. Ej kōṃṃakūt joor ko joor in laḷ. Anij emaroñ dāpij aḷ jān an tak, im iju ko jān aer romaak ilo boñ. E eo ear erḷọke lañ im etetal ioon ṇo ko ṇoon lọmeto. Anij ear likūt iju ko i mejatoto. Liṃanṃan, im Jiljilimkuuj, im Jebrọ, kab iju ko i rōk. Jej jab maroñ meḷeḷe kōn men ko reḷḷap ej kōṃṃani. Im ejjeḷọk jeṃḷọkin men in bwilōñ ko an. Anij ej kijoon eō, ak ij jab maroñ loe. Ej bōk men eo ekōṇaan, im ejjeḷọk juon emaroñ bōbrae. Anij wōt ej ri-kōṃanṃan. Kiiō jen ḷōmṇak kōn kajjitōk in kein karuo, eḷmān an Anij kōṃanṃan men otemjej? Ekwe Jenesis 1 jebta 3 eoon ej ba, im Anij ear ba, en meram, im emeram. Anij ear kōnono wōt. Eḷmān an kar kōṃanṃan lọjet im āne? Eḷmān an kar kōṃanṃan mejatoto im iju ko? Eḷmān an kar kōṃanṃan ek ko i lọjet im bao ko i mejatoto? Im menin mour ko ioon āne? Kōn an kōnono wōt. Sam 33:9, ear ejaake laḷ kōn an in naan, im kōn an in naan ear waḷọk men otemjej. Jeremaia 32 jebta im 17 eoon. O Jeova Anij, kōn aṃ maroñ in kajoor eḷap, kwaar kōṃanṃan lañ im laḷ. Ejjeḷọk men im kwōbane. Ñe armej rej kōṃṃane juon men, rej aikuj ḷōmṇak kake ṃokta, ke? Rej aikuj antoone im kōttōbalbal im plan bwe en bwe men ko rej aikuji ñan kōṃṃane project eo. Rej aikuj kōjerbal jet kain tool ko ak kein jerbal. Jet iien, rej aikuj kōjerbal jet machine ak juon engine bwe en tōprak men eo im rej kōṃṃane. Okay? Rej aikuj jarom, ak gas, jet iien rej aikuji jet ri-jipañ. Ak Anij ear aikuj jabdewōt iaan men kein ke? Ekar aikuj plan ṃokta im kōttōbalbal ṃokta? Ekar jab. Ekar kōṃanṃan mejatoto, ḷōmṇak kake, laḷ in im aolep kobban laḷ in kōn kajoor in ainikien. Ejjeḷọk ear jipañ e. Ke Anij ear kōṃanṃan laḷ in, ear kōṃṃane jān ejjeḷọk. Ej meḷeḷe in bwe ear jab aikuji jabdewōt men bwe en kōṃanṃan laḷ in. Kwōn barāinwōt ḷōmṇak kōn men in. Ñe kwōj ḷōmṇak in ekkal eṃ, kwōj aikuj ṃokta etal ñan MJCC im wia block. Ak kwōj etal ñan Do It Best ak Jane's Corporation. Kwōj wia aḷaḷ im plywood. Ak ñe kwōj jokwe Amerika, etal ñan Lowe's, Home Depot, Ace Hardware. Im ñe juon kōrā ej ḷōmṇak in keke juon nuknuk, ekwe ṃokta ej etal ñan ṃōn Gibson ak ṃōn Robert im wia an yard. Ejjeḷọk juon armej emaroñ kōṃṃane jabdewōt men kōn wōt an kōṇaan. Ak jemaroñ ba jān ejjeḷọk. Bōtab wāween de in an Anij kōṃanṃan aolep men ko i lañ im i laḷ. Ḷōmṇak kake. Ear kōnono wōt. Ear kōnono wōt im aolep men im waḷọk. Ear kōnono wōt im aolep iju ko raar waḷọk ilo mejatoto. Ear kōnnaan wōt im aolep ek ko ilọjet, kajjojo wāweer raar waḷọk. Ejjeḷọk kajoor in naan ko an Anij, okay? Hibru 11 jebta im 3 eoon ej kōnono āinwōt in. Kōn tōmak jejeḷā bwe eṃōj kōṃanṃan laḷ kōn naan in Anij. Anij ear kōnnaan im ḷak ilbōk aolep men im waḷọk. Ekwe jen ḷōmṇak kiiō kōn jet iaan men ko ilo laḷ in me Anij ear kōṃṃane kōn kajoor in ainikien. Ṃokta, Anij ear kōṃanṃan aolep keinikkan im wōjke. Lale Jenesis 1 jebta 11 eoon, im Anij ear ba, Āne en kaddek wūjooj im mar rej jebar ineer, im wōjke ko rej jebar leer, kajjojo wāweer. Scientist ro rej ba bwe ewōr tarrin 250,000 kain wūt ko i laḷ in. Rej lukkuun aiboojoj im ennọ bwiier, okay? Taktō ro rej kōjerbal tarrin 10,000 kain wūt ko ñan kōṃṃani uno ko im jej kōjerbal ilo raan kein. Wōn ilo laḷ in emaroñ ḷōmṇake kain wūt ko im oran wūt ko joñan rot in? Ejjeḷọk. Anij wōt emaroñ kōnono im ewaḷọk tarrin 250,000 kain wūt ko im kajjojo wāweer. Kiiō, jen ḷōmṇak kōn kajjitōk in. Anij eaikuj aolepān wūt kein ke? Jab. Armej rej aikuj aolep wūt kein ke? Rej jab. Ilo lukkuun ṃool eo, jeñak kōn 250,000 kain wūt ko. Jemaroñ kwaḷọk bōlen 10 ḷọk ñan 15. Kiiō, juon kajjitōk. Etke ear kōṃṃane tarrin 250,000 kain wūt? Ekwe, ear kōṃanṃan joñan in bwe en kwaḷọk joñan an kajoor im joñan an mālōtlōt. Sam 19, Sam im 1 eoon. Lañ ko rej kōnnaan kōn aiboojoj eo an Anij. Im mejatoto ej kwaḷọk jerbal an pein. Ñe Anij ear kōṃṃane juon ak ruo kain wūt, ak juon ak ruo kain menin mour, men kein renaaj kar bwe ñan kwaḷọk joñan aiboojoj eo an ke? Reban. Anij ear kōṃanṃan aolep wūt kein bwe en kwaḷọk kajoor im aiboojoj eo an. Kiiō, jen ḷōmṇak kōn menin mour ko. Ak aolep ek ko ilo lọjet, im bao ko ilo mejatoto. Jenesis 1 jebta 20 eoon ej ba, im Anij ear ba, En lōñ an dān ko kemour menin mour ko, im bao ko ren kāke ioon laḷ ilo mejān mejatoto im lañ. Ekwe bao eo edik tata ej 2 inch aetokan im 1 ṃōttan 10 ounce eddoin. Bao eo ekilep tata ej 8 ne utiej in im 300 pound eddoin. Elōñ 8,700 kain bao ko rej pād ilo laḷ in kiiō. Ekkar ñan an scientist ro aṇtọọne. Ek eo edik tata ej 2 ṃōttan 5 inch aetokan im 1 ṃōttan 16 ounce eddoin. Ek eo ekilep tata ej 60 ne aetokan im 8,000 pound eddoin. Im joñan an lōñ ek ko ilọjet, joñan an kilep lọjet, scientist ro rej jañin kōmaate aolep kain ek ko me rej mour ie. Aolep iien scientist ro rej lo bar juon species ak kain ek, ak bar juon ek kāāl im rej bwilōñ kake. Ekwe kiiō, bar juon men. Anij ear kōṃanṃan aolep kidu ko in āne im aolep menin tōbalbal ko. Jenesis 1 jebta 24 eoon. Im Anij ear ba, Laḷ en kemour menin mour kajjojo wāweer. Im kidu ko rawiia, im men otemjej rej tōbalbal. Scientist ro rej ba bwe ewōr 2 million kain menin tōbalbal ko ilo laḷ in. Elōñ 100,000 kain babbūb ipeḷaakin laḷ in. 100,000. Elōñ 4,000 kain kidu ko ilo laḷ in. Kidu eo edik tata ej 9 ṃōttan 100 ounce im kidu eo ekilep tata ej 100 ne aetokan im 150 ton eddoin. Jet kidu rej jekjek in wōt juon bao im rej jeḷā kāke, rej jeḷā kālọk. Jet kidu rej jekjek in wōt juon ek im rej jeḷā aō. Kiiō, jen kajjitōk bar juon alen, Anij ej aikuji aolep menin mour kein ke? Armej rej aikuji ke? Rej jab. Innām etke Anij ear kōṃanṃan joñan rot in, 4,000? Bwe en kwaḷọk an kajoor im an mālōtlōt. Bwe en kwaḷọk an utiej im an aiboojoj. Elōñ tọujin kain ek ilọjet. Elōñ tọujin kain, ak ilo ṃool million kain menin tōbalbal ko. Elōñ tọujin kain kidu ko in āne. Elōñ million iju ko i mejatoto im rej million, million mile ettoḷọk jān doon. Scientist rej ba bwe aḷ ej 9 million mile ettoḷọk jān laḷ in. Eḷap an ettoḷọk, eh? Bōtab joñan an kajoor aḷ, joñan an bwil, jemāāṇāṇ wōt, meñe ettoḷọk. Anij ear kōṃanṃan men kein aolep kōn an kōnono wōt. Ḷōmṇak kōn men in. Ke Anij ear ba en meram, ear aikuj kōttar jete minit ṃokta jān an waḷọk meram? 1, 2, 10, 30? Āinwōt ñe jej kōmatte juon men ilo microwave, jej aikuj kōttar iuṃwin 30 second, ak ñe jej kōṃṃan popcorn, āinwōt 3 minit. Ekwe Anij ear jab aikuj kōttar ñan jidik. Ear jab aikuj kōttar iuṃwin 1 ak 2 second. Eḷak kōnono, im meram ear waḷọk ilo ejja second eo wōt. Anij ekajoor jān men otemjej. Anij ekajoor jān angel im demon ro otemjej. Ekajoor jān Setan. Anij ekajoor bōtata. Eḷaññe Anij ekajoor jān aolep men, im eḷaññe ear kōṃanṃan aolep men, ej meḷeḷein bwe ekajoor jān jerọwiwi barāinwōt. Ilo Sam 19 Sam, rijeje eo ej kwaḷọk an bwilōñ kōn aolep men ko im Anij ear kōṃṃane. Ej ba bwe aolep men in kōṃṃan ko rej witness, ak rikaṃool, ak rikōnnaan kōn aiboojoj, kajoor im maroñ eo an Anij. Sam 19 Sam im 1 eoon, lañ ko rej kōnnaan kōn aiboojoj eo an Anij, im mejatoto ej kwaḷọk jerbal an pein. Aolep armej ipeḷaakin laḷ in, jekdọọn ia, jekdọọn kajin ta, remaroñ roñ ainikien lañ ko, ainikien iju ko, ainikien laḷ im aolep men ko ilowaan. Remaroñ roñ an aolep men in kōṃanṃan ko ba bwe Anij ekajoor, bwe Anij emālōtlōt, bwe Anij eutiej im epād ioon aolep men. Eḷaptata bwe Anij eṃṃan im Anij eobrak kōn yokwe. Bōtab ewōr juon witness im eṃṃanḷọk jān men kein aolep im Anij ear kōṃṃani. Ewi witness eo? Ewi rikōnnaan eo? Jeje ko rekwōjarjar. Naan in Anij, Baibōḷ. Sam 19 Sam im 7 eoon. Kien Jeova eweeppān im ekakajoor armej. Naan in katak an Jeova epen im ej kamālōtlōt ro rejaje. Kwōlo ke? Meñe aolep men in kōṃanṃan ko an Anij rej kōnnaan kōn e, im eṃṃan witness eo aer, bōtab elikjab jān witness eo eṃṃan, naan in Anij. Ak jej lo bar juon men, witness eo eṃṃantata ej Jisōs. Anij ilo kanniōk. Gospel in John, 1 jebta 3 kab 4 eoon, ear kōṃṃan men otemjej, im ejjeḷọk men eo ear jab kōṃṃane iaan men ko eṃōj kōṃṃane. Mour ej ilo e, im mour meram an armej ro. Eḷaññe Anij ear kōṃanṃan aolep men ko kōn kajoor in ainikien, innem ejjeḷọk kajjitōk. Lukkuun guarantee bwe ewōr an maroñ ñan karreo kōj jān aolep nana ko ad. Ejjeḷọk kajjitōk bwe ewōr an maroñ ñan letok mour indeeo. Mour ej pād ilo lọpiden pein Anij. An kōṃanṃan aolep men ej kaṃool men in, ke? Ear letok mour ñan aolep men. Kōn men in, jen lōke wōt e. Jen lōke wōt naan ko an. Jen lōke wōt Jisōs.